Bèl bonjou tout moun, an jòdi jédi 9 maws 2023, ti kozé-la ka kontinyé. Ti kozé a lèson niméwo 10 la woumèt. É jòdi-la, tit a lèson-la, sé Éritaj èspirityèl. Éritaj èspirityèl. É jòdi-la, pasaj maké-la pou nou sa gadé an tèt an nou. Nou fin pa gadé, i ka di nou, adan Apokalips 14, vèsé 13: Mwen tann adan syèl-la on lavwa ki té ka di: Maké! Yo a dou manman'w, sé moun mò-la, séla ki ka mò adan Sényè-la dèpi aprézan. Wi, Lèspri-la ka di, kè yo pozé dè travay kè yo fè, paskè sa kè yo fè adan lavi a yo ka swiv yo. Nou ka priyé, Papa. Papa, mèsi anpil. Wi, mèsi anpil pa Lèspri a'w dè travay lèspri an nou. Travay li, wi, travay li pou kè i fè on bon travay é konprann tou sa kè ou ka voyé ban nou. Mé lésansyèl-la pou nou konprann sé kè ou sé lanmou é ou ka avèti nou. On lèson pé pa on lèson si ou pa ni ayen a aprann adan'y. Alòs, aprann nou a aprann dè vou é a aprann dè nou pou sav ola nou yé parapòt a vou é a sa kè ou ka mandé. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Sa difisil dè sav kijan lavi-la té yé si latè-la, si kréyati kè nou yé pa té fè péché. Mé tini on biten ki sèten menm. Nou pa té ka mèt nou ka mèt akoté. Pa té tini ni lachichté, ni moun maléré. Dé biten ki ka anpwazonné latè an nou dèpi kè lavi-la ka ègzisté. Santiman a byen-lasa, ki vé di kè fwi-la dè travay-la kè nou ka fè la ki dwèt ka rapòté nou, i ka wouvin nou dè dwa. Ében, sa pa ayen dòt ki on karaktéristik dè lavi-la asi on latè ki tonbé. Kantmenm sa, an final di kont, kèlkanswa konben nou tini oben kè nou pa tini, tini on pwen enpòtan kè nou pa dwètèt janmé obliyé. É nou kay vwè sa, nou kay li plizyè tèks pou nou twouvé ki pwen santral-la ki adan tout sé tèks-lasa é ki dwètèt répèkisyon-la kè dwètèt tini si sa kè nou ka fè èvè sé mwayen matéryèl-la kè Bondyé ban nou la, kèlkanswa sé mwayen-la. Psòm 24, vèsé 1. Latè-la é sa kè i tini sé ta Létènèl, latè-la é sé moun-la ki ka rété anlè a'y. Ébré 3, vèsé 4. Chak kaz sé on moun ki ka fè'y. Mé sila ki fè tout biten, sé Bondyé. Psòm 50, vèsé 10. Paskè tout sé zannimo-la ki an fon bwa, sé tan mwen. Tout sé bèt-la ki adan sé montangn-la pa milyé. Jénèz 14, vèsé 19. I béni Abram é i di: Abram, twouvé'w béni pa Bondyé-la ki pi ho la, mèt a syèl-la é latè-la. Kolosyen 1, vèsé 15 jis vèsé 17. I sé pòtré a Bondyé-la kè nou pa ka vwè la, prèmyé pitit a tout kréyasyon-la. Paskè sé adan'y kè twouvé'y fè tout sé biten-la ki adan sé syèl-la é si latè-la. Sé biten-la kè ou ka vwè la é sé biten-la kè ou pa ka vwè la. Sé twòn-la, sé grandè-la, sé dominasyon-la, sé gouvènman-la. Tout biten fèt pa li é pou li. Vèsé 17, i ka ègzisté avan tout biten, é tout biten ka ègzisté an li. Nou sé dé rèsponsab é dé moun ki ka jéré sa kè i ban nou. Ki vé di kè sé Bondyé ki, an final di kont, ki tini tout biten. Tout biten sé ta'y. É sé li ki ka ban nou lavi-la, ki ka pèmèt nou dè ègzisté, é fòs-la dè avwè on biten. Ki fè kè sa nòmal kè lè ou vwè nou fin èvè sa kè Bondyé ban nou, é kè nou pran swen dè fanmi an nou, kè nou ka rann li sa ki ka rèsté. Ellen White, adan liv a'y Konsèy pou ékonòm-la, paj 356, ka di sa. Lè ou vwè ou ka envèsti'w adan kòz a Bondyé, zòt ka ranmasé pou zòt menm on trézò adan syèl-la. Tou sa kè zòt ké envèsti, i tini on asirans kont tout katastwòf é sa kè ou pé pèd. É i ka ogmanté jiska divini on kapital pou tout tan, é i ké twouvé'y kontabilizé si rèjis a zòt adan wayòm a sé syèl-la. Nou ka fèmé sitasyon-la. Tini onlo grat a bay dèpi aprézan, pandan kè zòt vivan. É mi dé ou twa adan sé grat-la. Yonn, sila ki ka bay la, i pé vwè sa kè i bay la, ka sa ké bay. On nouvo batiman pou légliz-la, on jenn ki ka rantré a linivèsité, on kanpagn évanjélizasyon ki ka twouvé lajan-la pou kè i fèt, é onlo, onlo dòt ankò. Mi on dézyèm grat. Ministè-la oben moun-la ki konsèné la, i pé trapé bénéfis dépi aprézan, lè ou vwè yo plis bizwen'y. Twazyèm grat. Sa ka anpéché kè tini déchiraj antrè fanmi oben antrè zanmi apré lanmò-la. Katriyèmman, sé on bon modèl pou sé valè an fanmi-la, dè sa ki donan-la é lanmou-la kè nou tini pou sé lézòt-la. Senkyèmman, sa kè yo ka pran o nivo fiskal, ében, sé minimal-la. Sizyèmman, zòt asiré kè don a zòt la ké ay pou moun-la kè zòt chwazi la. Tribinal oben moun ki pa kontan pé ké fouré né a yo adan zafè a zòt. Sétyèmman, sa ka montré kè kè-la a moun-la ki ka bay la, i chanjé. Kè i pasé dè légoyisité a bon kyè-la. É uityèm-la é dènyé-la, sé konsa kè zòt ka ranmasé dé trézò adan syèl-la. Sé si sa kè nou ka bout pou jòdi-la é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi. Mèsi pou éritaj èspirityèl-lasa. Mèsi pou sé trézò ki an syèl-la kè nou pé trapé dépi aprézan. Wi, paskè nou ka mèt yo akoté dépi aprézan, nou pa mèt lòt-la akoté, jistèman. Mé i ka rèsté akoté an nou, nou ka rèsté èvè'y, nou pa ka twouvé nou kont li, menm si li menm kont nou. Si tini plis lajwa a bay ki a risivwè, antouka, lè nou ka aji konsa, nou ka risivwè pou tann é konprann. Nou ka vwè men a Bondyé, é lanmen-lasa, fo pa nou lagé'y. Mèsi anpil, Papa, pou kout men-la an tout sans kè ou ka ban nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.